Termasuk di anak berunta sada, Pertuanta Hasmar. Memang ndak ngejai. Sebab mau kami mulai 2004. Sudah kami tetap ya tegar, sehat. Selamat datang silih. Lah istilah silih tidak yang terbawa meluncik pada silih mau kudia nina. Jadi abang. Berarti memang merdua kessah ya kan? Oh, pernah dapat silih nina. Maksud si en mo tugas berat. Kalau kum merna cepek mo nahan asa mbue soranta, rasana berarti kita gagal. Berarti i jolo ni empungta istana Raja Balai Keras bersaksi berjanji. Karena salah sada kempuna, aku sendiri Sonni Berutu mencalonkan diri. Kita karinana peneparna. Isen kita berjanji. Janah aku pe mo berjanji akan pekadeken kuta en. Akan pekadeken lebbuhta en. Pekadeken lebbuh. Kalau salah niat aku pasti, dah pasti nan lo kita. Tapi karena niatku tulus, aku yakin penuh. Mulak kita sen nai, pasti tambah semangat. Jadi, bagi senina, kene karina tu pernah. Isen kumbah kami kalak bapa, omak, dukak-dukak karinana. Karena memang kita adalah irakut dengan adat dan budaya. Tentuna segala acara pe tabaing bernuansa adat dan budaya. Soal pergerakan mi jolo, ya, jaringan famili pekade. Mula dua kali sambing iputar nina, enggo jumpa famili, famili. Berarti kan hak kita merdalan. Ya, aku nenan mula dah mang dah kalau simbahan parut udah ngace deh nina, embah dah tapi. Kalau kita silas merna, kecik-kecik dia nani bai. Maksudna isi merdalan idi. Nah, lot tahapan tadiskusiken karina. Ulang manter kita pe memang terui gabe fokus-fokus sumada, menurut kalau.